السلام علیکم۔ پورے سرائیکی وسیب وچ ایں ٹائم کمپین دا زور ہے میݙی طرفوں۔ دھاڑ دھاڑ ہے کہ کم کرو، ڈالر کماؤ، پیسے کماؤ۔ کت دا کم کرو؟ ویب ڈیزائننگ دا کرو، شاپیفائی دا کرو، کنٹینٹ رائٹنگ دا کرو، ڈیجیٹل مارکیٹنگ دا کرو، لیکن کرو۔ ݙو چار ڳالھیں وی سݨنیاں پوندین۔ ہک ساݙی عادت ہوندی ہے نا، اساں کوئی کم کروں تاں ولا مارکا پچھوں ڄنگھ چھکݨ شروع تھی ویندن۔ تے سوشل میڈیا تے میݙی ڄنگھ چھکی پئین کہ ایں نہیں کرݨا، اوں نہیں کرݨا، اے صحیح ہے، اے غلط ہے۔ ایجھے کمنٹ، ایجھی ڳالھیں کوں چا کے سائیڈ تے کر ݙیو۔ جیویں اٹے اچ وال ونڄ پوندے نا، اسیں او چا کے سائیڈ تے کر ݙیندے۔ ایویں نیگیٹو ڳالھیں کوں چا کے سائیڈ تے کر ݙیو۔ تے جیڑھی میں ڳالھ آہدا پیاں، اوندے تے توجہ کرو۔ بسم اللہ کرو۔ اے وی زندگی دا حصہ ہے۔ اچھا، ڳالھ کیا ہے؟ ڳالھ اے ہے، ایندے تے توجہ نہیں کرݨی، ڳالھ تے توجہ کرݨی۔ ڳالھ اے ہے کہ کوئی ہک سکل سکھو، جیڑھی چنڳی ہووے، تگڑی ہووے، جیڑھی تساں کر سڳو۔ چار میں ݙسیاں، ویب ڈیزائننگ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، کنٹینٹ رائٹنگ، شاپیفائی۔ پنجویں ݙسیاں میں انہیں لوکیں کنے جنہیں کنے لیپ ٹاپ کائنی تے پیسے ہن، موبائل ہے، انہیں کوں ݙسیاں میں فوریکس ٹریڈنگ۔ کہ تساں انہیں چوں کوئی ہک کر گھنو، کرواوݨ میݙا کم ہے، سکھاوݨ میݙا کم ہے، کرݨ تہاݙا کم ہے۔ سٹارٹ کرو، اڄ کنے سٹارٹ کرو، پرسوں کنے کرو، ایں مہینے کرو، اڳلے مہینے کرو، اڳلے سال کرو۔ میں اتھے ہی ٻیٹھاں، میں جھنڈا چاتی رکھساں، دھاڑ دھاڑ کیتی رکھساں، پٹی رکھساں کہ کرو۔ تے جیڑھلے تہاݙا ذہن بݨے، کرو، لیکن لازمی کرو۔ رزق حلال، عین عبادت۔ بس۔ رزق حلال ماما ٹھر ویسی۔